Kaj nam te katonjački, o kanalja nam zbigete. Amen borinjame, ne toliko pire pozicije, ali nek ovel saste prvo gradonačalniko, pa sta uzoreste stoj adala. Borinjame amen, ne ona amen. Ali sa so dinjame lafi, sa ke djeni. Onda legalizacija. Sine, znači, jedno fino. Pano, jedno fino, ekstra nešto. Samo isi hari propust, samo da završi pišala odbrana. Završingjam i kanalizacija, završingjam i asfalt i rekonstrukcija celosno ki Sredorek, znači 99 posto, šaj te phena i 100 posto deka i kerdi tari strana lengi, zablagodarno but ijam. I zahvaliname lenge but, znači, akava nikada na ine ki istorija, kobor berš živinaja, postojinela ki Sredoreka i naselba, na ine nikada agjaar završime sar akala deška so počmingje te kerel pe buti. Znači, o proekti so dingje len, mangena te završinen akava katarani, em akava katarani, em plus isi kanalizacija nevi čhivdi. Ake o dace be, ki količka so dace be? Ake nevi količka dace, ajde to na kari. Ajde dali, ake lesi nevi količka be. A, te pešel manca. Ajde dace, irin tu škar ki keda na, ajde. I kena celo sveto kaj kila, cela Evropa. Ake lesi nevi količka. Votano dace, lese donacija neko en sa bene. Saste so pomožgje da. Saste so kena amenge akava džeja, mi derne iname vala čhikaj ne gazina. Pero akate na ine ni asfalt, ni struja. Ništo, samo Disko. A ver so trebela i Disko, se amen inam akate obavezni, svako glaso lese. Kraj. Te vodinela glave Romen. I se amen but manuša akate so nešto džanena i so rodena. A o Disko phengja, me inum palo tumen kaj trebela te kera. Kergja, ake tano ko delo. Blagodarno inam, blagodarno dži ko Oliver Spasovski, dži ko Disko, dži ko Savele, dži ko amari organizacija. Eke akava nikad nine akava jarte, ama eke akana najboli so kerge, me mislinav deka sa okej bende. Em sa so dobingjam akava, dobingjam. Znači, but baro zablagodarnost, so Sane Salievski so obećingja amenge, te čhel pe celo Sredorek, te džal celosno ko Bekatonke, znači, zbor si zbor, dingjan o lafi, znači, ništo na hovage, aki dikhena, da but šukar kilo, but fino, akava i posle 100 godine, posle 100 berš, šaj deka akava ulo. Ame si, na primer, ta adresa, kala me već akana, amari mala ine rasti, sako čika, sako kolaj. Gej poršim, ne smine ne te pira be, adjal. Ki naselba beršenca nine la akava so dobingja akana akava, nine akava zadnjo šumasek, mora te vakerav deka o sovet, akava sa ine predvidime, 2019, 2020, te čhol pes ki programa, prvo te čhol pes i projektna dokumentacija, em te dobina i dozvola za ki rekonstrukcija so sa, ki naselba so tane o romane ulice. Prvo kergjam rekonstrukcija ko kanalja, pa posle andre ko ulice sa avla. Isi amen delo, kergjam rekonstrukcija ulice asfaltea, negde okolo 650 metra asfaltea, em ačhola amen okolo 1200 metra andre ki Sredorek o ulice te kera len bekatonenca. Pobaro delo taro ulice tane rekonstruime, sa o kanalja, so ikalgjam o purane, čhingjam neve. Isto akana ačhola amen pana 100 metre te rekonstruina i adava delo. Mora te zahvalinav ma so purano vreme so ine amenge o Aksel Ahmedovski, so ine o ministar bez resor, kova so ikalgja tari programa 3 miliona taj 100 hiljade denara, gde so ine investirime ki naselba Sredorek zako bekatonja. Te zahvalinav ma i opštinake kova so ki programa ine ubacime taro sovet te kerol pes o kanalja i kanalizacija, em i glavna ulica ki ako asfalt. Isto akate mora te zahvalinav ma so amaro ministri, akana so tano, Oliver Spasovski, kova so doniringja, dingja podrška so 200 metre kanali andre ki naselba ki Sredorek, kova dingja te kerol pes, i isto akate te zahvalinav ma najviše a so amaro gradonačalniko, kova so dingja i odobringja sa akava te realizirini pe ki naselba, ki Sredorek, te čhol pes ki programa taro 20 miliona denara, so i kerdo ki naselba, te ol realizirime celosno akava rekonstrukcija. Vakergjum deka andre o Sredorek tano celosno rekonstruirime i još kerela pe buti andre, akava tano samo 70 posto kerdo tari buti, ačhola amen pana 30 posto te uredini pes, em te doterini pes akate akava. Inače, planirime akate te kerol pes ploštad ki naselba Sredorek, te kerol pes češma, i isto akate o zidija, ulaz ko Sredorek te doterini pes ili te čhol pes i tabla, kote ka ol najava ili ka ol i reklama e naselbakiri, kote so ka kerol pes adava romano zname makedonsko, i normalno ka ol i celosno naselba, ka ol aver liko, i mislinava deka vredno ine akava sa te desini pes, te zahvalinav ma sa akale Romenge, kola so dingje ma i podrška i so terdile palo mande, sine miro puko, i on veringje ko mande i me da verinava ko lende, i zajedničko samo šaj te uspina. I me apelinava isto akate ko sa avera opštine so tane ko romane naselbe, isto akate te oven složna i te kerol pes o romane naselbe arica, arica pošukar život. O Same Salievski, amaro purano bokseri. Neka ol sasto, prvo najviše trudingja pe aso piri mahala. Čače trudingjam amen palo leste, ama i ov palo amende. Eke dobingjam, sa so rodingjam, dobingjam, šaj snimingjen, kergjam jedno i drugo, šaj te ola amari mahala, ko celo Balkan, najšukar dži akana. Samo falini amen panda jekh fontana i ništo više. Neka oven saste amare ministerija, amaro gradonačalniko, isto i o premiero zajedno. Akava kompletno ka ol Sa ka renovirini pe sa akava. Akava i samo agjaar te čhivel, Pozakava ka kilo pe katar sa ka čhive pe ko portretija, romane portretija, ka nešto ko romano stil, a o Buriga ko ploštad. Ka ime to ploštad, fontana, ova kerela pe so taverna, dela ka počini pe te realizini pe. A isto kerna vakergjum deka nane samo i naselba renovirime. Znači, renovirime i o Bače tele i romani naselba kote so dživdina Roma te, isi amen ko 300 kera. Ele tani celosno renovirime, palo 30 berš, adarga da kerdo sa ko bekaton. Kada sa ulica čhivde ko bekaton. Kergjam jekh ulica upre kote so dživdina ko 6 april, kada da ulica ko štaš upila ko pašo metre, kada da ulica kerdi renovirime, pošto vaj nem i programa taro sovet dobra sa ubacingjum, zahvalno si gradonačalnikose i partijake i amalenge ko so džana i podrška i kilo pe sa. I obezbedingjam okolo 800 metre kanali, a so Roma kola so bešena taro 6 april, adjada strana tar, so isi amen ko 300 kera, i adjada strana ko realizime i o kanali da već ki programa ubacime, šaj da kilo pe si proektno dokumentacija, em da dobina i dogo, te šaj i adjada strana te ovel kerdi sa so. Me mislinava deka za kova kratko periodi kerdo ki politika, u tim mislinava deka zajedničko sa e pralenca uspingjam dosta. Dosta so na gardine čika. Amare gjubija nane prdine. Ovo čisto je. E polenca stedla so ti.